تساں کی بہت ہی ان ٹچ پیس نظر آئی رہیا ہوسی ہے گاڑی نا۔ اے گاڑی اگر تساں پورے پاکستان وچ پھری چھوڑو، تساں کی اے گاڑی کدرا وی نہیں ملن گئی ہے، صرف اے تساں کی گاڑی ملسی ہے ڈڈیال آزاد کشمیر وچ۔ اے تقریباً 60 سال پرانی گاڑی ہے اور اے گاڑی اپنی اصل حالت وچ موجود ہے۔ یہ گڈی جناب مورس ٹریولر ہے، انگلینڈ نی بنی ہوئی ہے، تاحال یہ ساڑا کول ہی ہے۔ اساں نے والد صاحب چلانے ہونے تھے، اس نے تو بعد ہن میں چلانا آں۔ اے پورے پاکستان وچ کتنے پیس ہے؟ یہ ایک ہی پیس ہے۔ تساں اس گاڑی نی کتنی ڈیمانڈ کرنے ہو؟ 1 کروڑ تے 62 لکھ۔ اے اس نی اندروں کنڈیشن ہے گاڑی نی۔ اے ہتھی ہے، اے کھولنے واسطے، اے اساں اپر کرنا تے دروازے کھلی جانی ہے، تے باقی اے شیشہ لانے واسطے۔ اے چیک کرو جی، ایوری تھنگ اس نی چلنی ہے۔ تے باقی ہارن پر جاؤ جی۔ گڈی سیلف مارو جی، سٹارٹ کرو ہے گڈی۔ پہلے ضربے تے۔ بچے بڈھے تکی تے خوش ہونے کہ باوے قائد اعظم نی گڈی آئی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ بیک سائیڈ پر تساں کی بہت ہی ان ٹچ پیس نظر آئی رہیا ہوسی ہے گاڑی نا۔ اے گاڑی اگر تساں پورے پاکستان وچ پھری چھوڑو، تساں کی اے گاڑی کدرا وی نہیں ملن گئی ہے، صرف اے تساں گاڑی ملسی ہے ڈڈیال آزاد کشمیر وچ۔ گاڑی بہت ہی خوبصورت ہے، اے جی گاڑی لوڑنے نال وی نہیں لبنی ہے۔ اے گاڑی بہت ہی پرانی ہے، 1960 نی دہائی نی اے گاڑی ہے اور اے گاڑی اپنی جینوئن حالت وچ موجود ہے۔ ایون کہ اس طرح جا کلر ہے نا، او وی جینوئن ہے۔ لائٹاں اوہی ہیں، شیشے اوہ ہے، رم ایون تساں چیک کرو ہے، او اوہ ہے۔ ایوری تھنگ اوریجنل حالت وچ موجود ہے۔ گاڑی وی بہت ہی خوبصورت ہے۔ پچھے جا تساں کی سونے نی کار چیک کرائی سی، او تساں بہت ہی پسند کیتی سی، تے اج تساں نی خدمت اساں اک اور ان ٹچ پیس، نایاب پیس کھنی تا حاضر ہوئے آں گاڑی نا۔ اے وی تساں بہت ہی زیادہ پسند کرسو ہے۔ اے تقریباً 60 سال پرانی گاڑی ہے، پر اسی جسا سانبھیا ہونے نا، یہ جا گاڑی پرانی کوئی وی سانبھی نہیں سکنا۔ اس گاڑی تکی تے پتہ چلنا کہ اے مسے مسے کمپنی چوں نکلی تے گاڑی آئی ہے۔ اس نی تساں لک چیک کرو ہے، کلر چیک کرو ہے، اور گاڑی نی تساں چمک اور دمک چیک کرو ہے۔ اسی اگر تساں اپنا منہ تکنا چاہو نا تاں منہ بھی تکی سکنا ہے، اے تساں کی ماڑا منہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے اس نے وچ۔ اس نی چمک اور شائننگ کی تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ واقعی اے گاڑی جینوئن حالت وچ ہے۔ چھوٹی چیزاں کنی تے بڑی چیزاں تک ہر ایک چیز اس نی جینوئن ہے۔ اے جنہاں نی گاڑی ہے، انہاں نال تساں نی ملاقات کرانے ہیں۔ ماشاءاللہ ساڑے بہت ہی پیارے انکل ہے، حاجی امین مکی، سرتھلا خادم آباد۔ یہ گڈی جناب مورس ٹریولر ہے، انگلینڈ نی بنی ہوئی ہے تے مورس کمپنی نی ہے۔ تے بائی روڈ پاکستان آئی سی تے تاحال یہ ساڑا کول ہی ہے۔ اساں نے والد صاحب چلانے ہونے تھے، اس نے تو بعد ہن میں چلانا آں۔ تے 15 سال ایک مقام تے یہ کھڑی رہی ہے۔ پھر اس نے تو بعد ٹائم ٹو ٹائم اچھنے آں، اسی رواں کرنے آں تے اس کی دڑانے آں روڈاں پر، تے بچے بڈھے تکی تے خوش ہونے کہ باوے قائد اعظم نی گڈی آئی ہے۔ ماڈل کیا ہے اس نا؟ یہ ماڈل 68 ہے۔ بڑی اچھی حالت وچ ہے ماشاءاللہ۔ یہ پورے پاکستان کی کتنے پیس ہے؟ یہ ایک ہی پیس ہے، کلی، جتھے نی ماڑا علم ہے۔ اس نے نالا نی اور کوئی نہیں۔ تو گاڑی نا اے کلر جینوئن حالت وچ ہے؟ یہ بالکل جینوئن حالت ہے، میں کوئی اس کی ٹچ ٹچ نہیں کیتا۔ تو جس طرح اسی بائی روڈ آندا سی، اے چلائی تاں آندی سی نے؟ یہ چلائی تو آندی سی۔ تے کتنے دیہاڑے لگے سن؟ 14۔ اس ویلے اس نی قیمت کیا ہونی سی ہے؟ یہ اس ویلے یہ میں 900 پاؤنڈ نی خریدی سی تے 400 پاؤنڈ نا پیٹرول لایا سی تے 35 ہزار اس نی کسٹم دتی سی۔ تو اج کل اس گاڑی نی قیمت کیا ہوسی ہے؟ یہ ماڑی اپنے پر ہے، میں کروٹا بیچاں، کیاں جے اس نے نالا نی کوئی نہیں۔ اس واسطے جیہڑا کوئی شوقیہ بندہ شوق رکھنا، او اس کی خریدی سکنا۔ تے نال ماڑے کول تقریباً 50 سالاں واسطے سپیئر پارٹ بھی تھیا ہے، ہر چیز موجود ہے۔ جیسا کہ سیلف ہویا، ماڑے کول ترے ہے، ڈائنامو ہویا، دو ہے، اٹھ بریکاں نے جوڑے ہے۔ اس نے تو ہر وہ سامان موجود ہے کہ جیہڑا نا کہ گڈی رواں دواں رہسی۔ اگر کوئی شوق رکھنا، کیونکہ ماڑی تو ہن اتنی عمر نہیں ہے کہ میں 50 سال جیساں، لیکن یہ گڈی جیہڑی ہے نا، اس نا سپیئر پارٹ ماڑے کول موجود ہے۔ تساں اس نے سپیئر پارٹ کتھوں آنے؟ کیاں کہ یہ تاں گاڑیاں اتھے ہے ہی کونی۔ میں انگلینڈ تو آنا تے او سیو کیتا وا۔ کسا دیسی مستری نا اس کی ہتھ ہی نہیں لگا اس ویلے جی۔ تساں اس گاڑی نی کتنی ڈیمانڈ کرنے ہو؟ 1 کروڑ تے 62 لکھ۔ 1 کروڑ تے 62 لاکھ ڈیمانڈ کرنے ہو؟ چونکہ اس نی انگلینڈ اس لے قیمت جیہڑی ہے او 15 ہزار پاؤنڈ ہے، تے پھر آمنے جامنے نا خرچہ بھی ہے، اس نے تو بعد کسٹم بھی ہے، تے لہذا جیہڑا نا اتھا ماڑا حق بننا کہ میں اس کی بڑے اچھے انداز نال، پیار نال رکھیا وا۔ سپیئر پارٹ میں انگلینڈ تو آننا آ اور بڑا مہنگا آننا آ۔ جس اے گڈی روڈا پینی ہے، ہر ایک عوام اچھنی ہے، اسی تکنی ہے۔ اگے بھی کافی زیادہ بندے آئے سن، اس گاڑی نے بارے چ پچھی رہے سن۔ تساں کسا بندے اس ویلے جیاں اس گاڑی نی ڈیمانڈ کیتی ہوئے؟ نہیں، بہت سارے بندے منگنے، لیکن قیمت بجھی نا تے او چلی جانے۔ او سمجھنے ہوسن نا، او پرانے ریٹے چ ہوسی ہے۔ نہ، نہ، پرانے ریٹے نہیں نا۔ ہیرا ہے تے او پتھر نے ریٹے چ نہیں بکنا۔ ظاہر ہے، ہیرا ہیرے نے ریٹے چ بکسی ہے۔ جی، جی۔ تے باقی اپنی گاڑی تساں چیک کراؤ نا اساں کی۔ ہاں۔ اے ماشاءاللہ، تساں گاڑی چیک کرو جی، گاڑی بالکل جینوئن حالت وچ ہے۔ اے اس نے اپر لکڑی نا کم ہویا ہے، باقی اساں چیک کری رہے ہیں۔ سارا کمپنی نا آیا۔ کمپنی نے اس طرح آیا۔ ہاں، اس طرح کمپنی نا۔ اس نے نالیاں ہزاراں نے حساب، لکھاں نے حساب گڈیاں ہور بھی جیہڑیاں نے مختلف ملکاں وچ موجود ہیں۔ اس ٹائم تے موجود سن، ہن کوئی نہیں۔ تساں اس گاڑی کافی زیادہ مینٹین رکھیا ہویا، دیکھ بھال اس نی کیتی ہے، او پتہ وی اساں کی چلنا پیا۔ جی۔ تاں باقی یہ لک لائک تساں چیک کرو جی، یہ گاڑی نا شیشہ ہے، یہ اس نے شیشے بالکل یہ جینوئن حالت۔ 100، 100 پاؤنڈ نا ایک شیشہ اچھنا۔ یہ کیا چیز ہے اس نی؟ یہ جیہڑا نے، یہ لفٹ کرنے نا بانٹ، تے اسی کلپ آخنے، تے یہ بھی 100 پاؤنڈ تو گھٹ نہیں لبنا۔ مطلب کم سے کم اس طرح یا سستے سے سستا پارٹ بھی آنا 100 پاؤنڈ رہا۔ اس طرح نے اے وائپر بالکل اچھنے کونی ہے۔ اے تساں وائپر چیک کرو ہے، ہلکا جا اور پریشر والا اے وائپر ہے۔ ہاں جی۔ اے اس نی اندروں کنڈیشن ہے گاڑی نی۔ اے ہتھی ہے، اے کھولنے واسطے اے اساں اپر کرنا تے دروازے کھلی جانی ہے، تے باقی اے شیشہ لانے واسطے۔ اے چیک کرو جی، ایوری تھنگ اس نی چلنی ہے۔ تے باقی ہارن پر جاؤ جی۔ واہ جی واہ۔ اے کیا چیز ہے اس نی؟ لائٹاں واسطے؟ یہ انڈیکیٹر ہے۔ اے چلاں۔ ٹھیک ہے کیا؟ چلاں۔ ایہہ لائٹاں اس دیاں چلنیاں، ٹھیک ہے؟ ہیڈ لائٹ چلنی، بریک لائٹ چلنی، تے وائپر اس نے، اے، وائپر وی چلنے ہیں۔ یعنی بالکل اصلی حالت ہی ہر چیز نے۔ مطلب اسی کہڑا کہڑا کم کرانے سو واپس اچھنے ہوئے؟ واپس ایہہ سمجھنے آں نا، خالی بریکاں سیز ہوئیاں، میں محنت سے کھلانے آں۔ ٹھیک ہے، اس نے بعد واش ووش کرنے آں، بریکاں چیک کرنے آں، گڈی روڈ پر رواں کرنے آں، تے بس چلان لگی پینے آں۔ ماڑے کول اپنے کول لینڈ کروزر ہے، لیکن اس نے پر میں فخر محسوس کرنا آں۔ اس دی وجہ ایہہ ہے کہ بچے بڈھے تکی تے خوش ہونے، نویں چیز، مختلف قسم دے سوال کرنے کہ آنے بابے قائد اعظم نی گڈی آئی گئی ہے، بابے قائد اعظم نی، سکول نے بچے اسپیشلی، تے فیر ماڑا دل خوش ہوئی جانا کہ میں اک صحیح چیز رکھی وی۔ ایہہ ماڈل 1968 ہے۔ 68 ہے۔ تاں او جیا قائد اعظم والا ماڈل سی، او ہور ہے؟ او پہلا ماڈل سی، او غالباً ایہہ 46، 47 سی۔ اس توں بعد پھر ایہہ گڈیاں آئیاں یا ہور وی اچھنیاں آئیاں؟ نہ، نہ، اس نے توں بعد ایہہ سیکنڈ ماڈل ہے۔ اچھا، ایہہ سیکنڈ ماڈل ہے، او سیکنڈ۔ فرسٹ ماڈل سی ایہہ۔ باقی لائٹاں بالو، ساں اشارے بالو نا۔ اشارہ بھی بلی رہیا۔ لائٹ بالو ایس۔ اے لو جی، بلف بھی بلے ہے۔ ایوری تھنگ اس نی اوکے ہے۔ اس نی ہر ایک چیز چلنی ہے۔ گڈی سیلف مارو جی۔ سٹارٹ کرو ایہہ گڈی۔ پہلے سیلف ہے۔ پہلے سیلف ہے، ایہہ گڈی سٹارٹ ہوئی ہے، گڈی نا ساؤنڈ وی ساں چیک کرو۔ نویاں گڈیاں ہونیاں، کھر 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 کرنیاں آ۔ ایہہ گڈی تساں کی بالکل پتہ لگسی ہے، مسے مسے کمپنی چوں نکلی تے آئی ہے۔ ٹورس تھوڑا۔ بابے قائد اعظم نی گڈی جا رہی ہے جی۔ سو اس دیاں چلنیاں چیک کرو جی۔ واہ جی واہ۔ ایہہ جیاں نایاب چیزاں تکنے واسطے گھٹ ہی ملنیاں۔ تے اسے ملنیاں نا تاں عوام دور دور اچھنی آ انہاں کی تکنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ گڈی تکنے سے آئے ہو؟ جی ہاں۔ کیسی لگی ہے؟ گڈی ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ۔ آنے ارادہ رکھنے او ساں خریدنے نا؟ نہ، نہ جی۔ اساں خالی پچھی ہے جی۔ قیمت اسے پتہ یار، پھر نایاب چیزاں نی قیمت ہونی ہی کونی ہے۔ او سب کی نانی نہیں ہونی ہے۔ اے پیس انٹچ پیس ہے، پورے پاکستانے کیا پیس ہے ایہہ۔ اور کافی زیادہ عوام آئی ہے۔ اے پاپا ہور آئے، اور اخبار پاپا ہور آئے، باقی ہور کافی زیادہ عوام آئی ہے۔ او وی گڈی تکی تک گئے۔ گڈی نا انجن وی چیک کراؤ نا۔ 1100 سی سی گڈی ہے، تے ویسے چھوٹیاں جیہڑیاں کاراں ہونیاں نا، او تقریباً 700، 800 سی سی ہونیاں۔ تساں اسی آکھی سکنے ہو کہ اج کل نی سلون 2D ہے۔ اے 1.5 لیٹر وچ میں اپنے گھروں ڈڈیال تے ڈڈیال توں گھر واپس آئی سکنا۔ 1.5 لیٹر وچ؟ 1.5 لیٹر۔ ویسے پرانیاں گڈیاں اتنا پٹرول کھانیاں نہیں، زیادہ کھانیاں ہیاں۔ ہاں، او زیادہ کھانی، لیکن ایہہ موٹر سائیکل ہے، اس دا پٹرول۔ ایہہ اس نا انجن ہے؟ ہاں۔ اس طرح انجن اج کل کونی اچھنا آیا۔ جی ہاں۔ تے ایہہ ساں چیک کری کنو جی، اس طرح انجن صاف ہے۔ اندر نی صورت حال ساں چیک کری کنو، باقی نا بیٹری نویں رکھوائی ہے۔ گاڑی صحیح، فریش، تازی ہے۔ ایہہ رم وی اس نے پرانے دور آلے آ۔ ایہہ اس نی بیک سائیڈ پر، ایہہ کھڑکی ٹائپ اس نی ایہہ چیز ہے، ایہہ بندہ نیچے کرے تے کھلی جانی ہے۔ اے لو جی، ایہہ اندروں اس حالت وچ ہے۔ اس حالت وچ کمپنی نی ہے۔ کمپنی نی ہے۔ اساں کچھ وی نہیں اس نے کیتا۔ نیچے ایہہ اس ٹائر ٹپنی ہے اس نی۔ جگہ ہے۔ تے باقی ہے کہ اپر سامان وغیرہ رکھی نو، بکسے وغیرہ رکھی نو۔ واٹر کولر رکھنے واسطے۔ ایہہ ساں آپ لوایا؟ ہاں، ایہہ میں لوایا تے باقی کچھ وی نہیں۔ کیاں جی اس نے جدوں کولر رکھنے پانی نا، تے اگے پچھے کھسکے نا۔ ٹھیک ہے، مطلب کہ سو اگے پچھے اسی کھڑنے ہو، پھرنے ٹرنے واسطے ٹرپاں پر جانے ہو، اس کا مطلب ہے؟ ہاں، اگے پچھے ٹرپاں پر جانے نا، میں اس کی لاہور کھڑیا، سکھر کھڑیا، یعنی پورا پنجاب وچ پھری آئی ہے۔ سفر کیتا نے لما؟ آہ، لما۔ دروازیاں مارو ایس۔ سٹائل اس طرح بالکل پرانے دور آلا، جیسا دروازیاں نا ہونا نا، کھڑکیاں یا اس طرح۔ لکھاں نے حساب پر اس قسم دیاں گڈیاں نکلیاں وا۔ تاں اتھاں آنے اس وقت صرف ایہہ ہی گڈی ہے؟ اے ایک گڈی ہے۔ واقعی اساں وی چیک کیتیاں، اس طرح دیاں گڈیاں کونیاں اتھا۔ کہ پنڈی جوڑ نو تکن گے، میں اگر لاہور جانا تے ایہہ اس طرح اک بندہ جیہڑا نا لاہور توں 3 میل ماڑے پچھے آیا سی، خالی ایہہ پچھنے واسطے کہ کتھوں آندی نے، ایہہ چلنی کس نے پر ہے۔ لائٹاں وی اس نیاں بالکل جینوئن ہیاں۔ جس طرح اے آئی سی آ، اسے طرح اس نیاں لائٹاں موجود ہیاں۔ تساں کہڑے سن وچ انگلینڈ گئے سو؟ میں انگلینڈ وچ سن 65 وچ گیا ہاں۔ تے گڈی تساں کندی ہے کہڑے سن وچ؟ ایہہ گڈی جیہڑی ہے، اس توں پہلے ماڑے کول ہور گڈی سی نا، میں جدوں 17 سال ہویا نا، تے میں پہلی گڈی کندی سی، او مورس، او 1100 سی۔ ٹھیک ہے۔ تے اس گڈی نا تساں کسا شوق ہویا؟ ایہہ جس لے کمپنی چ نکلی سی نا، تے میکی بڑی پیاری لگنی سی، تے میں خریدنا چاہنا سا، لیکن میکی ملی نہیں سی۔ فیر میں 9 مہینے لائے لوڑنے آ، تے میکی فیر جس لے ملی، تے میں خریدی کندی، فیر میں اس کی بائی روڈ کنی آیا۔ تساں ادھر ہی کیاں اسی آندا، ادھر کیاں نہیں رکھیا؟ یہ نہیں، اتھے جڑا نا برف ہونے نی وجہ تو یہ گڈی، اس نا لوہا گلی جائے یار، لیکن اتھے گرم ملک ہے، اس نا لوہا گلا نہیں، تے اتھے زیادہ ٹائم کڈی گئی ہے۔ تو باقی تساں اس کی بیچیا کیاں نہیں؟ نہ، ماڑی پہچان ہے بنی ہوئی نا۔ لوگ میکی اس گڈی نی وجہ سے جاننے ہیں۔ اس گڈی نی وجہ تو میکی پنڈی کھلتا ہوں تو میکی پچھانی کننے وی یہ فلانا بندہ کتھے نا ہے۔ تو باقی جس دور چ تساں انگلینڈ گئے سو، جی۔ اس دور چ کیا صورت حال ہونی سی؟ کم کاج اتھے سوکھے ملی جانے سی۔ تے گڈی جڑی ہے نا، اتھے بھی کسے کسے کول ہونی سی۔ کیاں جے گڈی، عام مزدور بندہ جڑا نا، اس نی پہنچ تو باہر ہونی سی، لیکن ماڑا اللہ نا فضل سی کہ جڑا نا میں پہلیاں دو سالاں وچ گڈی خریدی کیتی سی۔ جس ویلے تساں اس گڈی نا ریٹ بایا تو میں لگنا تساں گڈی اے بیچنا نہ چاہنے۔ نہیں، وہ کہ ریٹ اس نا یہ بننا، لیکن یہ نا کہ کوئی مناسب قیمت دیسی تے اس نے پر غور کیتا جائی سکنا۔ کیونکہ بہت نایاب چیز ہے جی، اور ان ٹچ پیس ہے۔ اس وجہ تو خالی نہیں، کیونکہ جڑا ماڑے کول سپیئر پارٹ ہے نا 50 سالاں نا، وہ بھی تو میں قیمتاً خریدیا ہوا نا۔ اگر 15000 پاؤنڈ نی ہن ہے، ہن اس نا ریٹ حساب لائی کرو، پھر اگر تساں کسٹم دینی ہے، کسٹم تو بعد تساں جڑا نا کہ جہازاں نا خرچہ دینا ہے پاکستان پہنچانے تک، ٹھیک ہے؟ تے یہ سارے معاملات جڑے نا کوئی اپنے مہنگی نہیں ہے۔ 50 سال سپیئر پارٹ ساں کول اس طرح پیا ہویا؟ آ جڑا نا انشاءاللہ اٹھ جوڑے ماڑے کول خالی بریکاں نے پے ہوئے، اٹھ جوڑے۔ اوئے ہوئے، مین کہ تساں پوری گڈی اک گھر رکھی ہے، اگر بندہ گڈی تیار کرنا چاہے، گھر گڈی تیار ہو جانی ہے۔ پر اینی باڈی تے نہیں نا ملنی۔ ظاہر ہے۔ گڈی سپیئر پارٹ ہی ہے نا۔ تے دو ڈائنمو ہے، ترے سیلف پئے۔ اس تو علاوہ ہور نکیاں موٹیاں چیزاں بے شمار یاں، لائٹاں جڑیاں نا، وہ چار چار چھ چھ اے لائٹاں، اگر یہ بھجی جائے تے بیکار۔ اج یہ شیشہ جڑا نا، یہ اج یہ بھجی گیا سی۔ جی۔ پرانا ہونے دی وجہ تو خالی صفائی کرنے بھجی گیا سی۔ تے میں یہ چائی نواں لائی کندا۔ تے یہ 35 پاؤنڈ نا آیا سی اج تو 10 سال پہلے۔ تو ہن تقریباً 50، 60 ہونا سی ہے۔ جی، جی۔ یعنی کہ اساں اس کی یہ وہ کوئی جڑا نا دو نمبر کی چیز نہ لانے۔ ظاہر ہے، اس نی چیز ہے جینوئن ہے۔ نہ کرنے، اساں اس نی جڑی اصلی چیز ہے نا، اصلی حالت ہے، اساں اس کی نہ گمانے پئے۔ اساں یہ گاڑی چیک کیتی ہے جی، گاڑی بہت ہی خوبصورت ہے اور اس نے مینٹین جا کیتا ہونا ہے، او ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کیتا ہونا ہے۔ تو باقی انکل ہوراں، اساں کی اس گاڑی نی تھوڑی جی سواری بھی کراؤ، کہ اس گاڑی نی سواری کیسی ہے؟ یہ باؤنسی ہے، لچکدار ہے، ایزی۔ ایزی ہے؟ ایزی ہے۔ کوئی جھٹکے نہیں لگن گے، کوئی جمپ نہیں لگن گے؟ جھٹکا نہیں لگنا۔ یہ لینڈ کروزر نالوں اس نے میں بہتر محسوس کرنا ہے۔ تے بچے بڈھے خوش ہونے، میں بھی خوش ہو جانا ہے۔ میں تکیا اگے مہاڑے لئی اتھا کوئی تقریباً 15، 20 بندے آئے، گاڑی نا صرف پچھنے واسطے، گاڑی تکنے واسطے۔ دوا گیئر اس طرح پیا ہے۔ گاڑی نی میں سواری ماشاءاللہ جی۔ پتہ چلا ہے کہ اساں سلون وچ بیٹھے ہیں، پراڈو وچ بیٹھے ہیں، بالکل سیم ٹو سیم۔ اس گڈی نی سواری ویسی ہے۔ تساں بایا کہ اساں بائی روڈ اس گڈی پر آئے ہیں، تساں اس ویلے کہڑے کہڑے ملکاں چوں اتھا آئے سو؟ یہ اساں آئے ہیں سارے تو پہلے بیلجیم، جرمنی، یوگوسلاویا، بلغاریہ، ترکی، ایران تے پاکستان۔ تے اساں اس نے اپر کوئٹہ تکیا، سارا پنجاب تکیا۔ اس نے تو بعد اتھے آنی تے مڑی اساں سکھر گئے آں، سلطان باہو نے دربار پر گئے آں 92 وچ۔ اس نے تو بعد جڑا نا یہ پنڈی تے بے شمار دفعہ، اسلام آباد بے شمار دفعہ گئی ہے۔ دیہاڑی چ تساں کتنے گھنٹے سفر کرنے سو؟ اساں جڑا نا تقریباً 500 میل مارنے ساں۔ 500 میل؟ ہاں۔ تو کتنا ٹائم لگی جانا سی؟ 14 دیہاڑے اتھے لگے۔ اچھا، 14 گھنٹے؟ 14 دیہاڑے۔ اور دیہاڑے لگے نا، مطلب دیہاڑی چ تساں کتنے گھنٹے سفر کرنے؟ بس یہ ہے کہ جڑا نا کہ نماز تو پہلے شروع ہوئی جانے ساں، تے شامی نیرا پینے تو پہلے کھڑے ہوئی جانے۔ تساں کلے ہونے سو یا اور کوئی نال سی؟ نہ، میں دو گڈیاں آندیاں سن، اس دے نال فورڈ ٹرانزٹ سی۔ یہ بڑی لچکدار ہے۔ بالکل، اتھا ہن ظاہر ہے تھوڑے جمپس ہن، بٹے شٹے پے ہوسن، اگر مین روڈ ہے پیا تاں میرا کمال ہوئی جائے۔ آنیاں تو میں ادھر پھیری تے مڑی تھلے آئی ہونا۔ اچھا، باقی اس نا بریک، ہینڈ بریک ہے یا؟ یہ ہینڈ بریک ہے اتھاں نا۔ اچھا، ہینڈ بریک بھی ہے، یہ گیئر بھی ہے، ایوری تھنگ ہے، ٹیپ وغیرہ بھی لگی ہوئی ہے۔ تو یہ کیسے؟ یہ جڑا نا نہیں، اپنے بجلی بیٹری چارج دسنا، وی چارج ہونی پئی۔ اچھا، بیٹری چارج بھی دسنا ہے یہ۔ تو باقی یہ ریس نا ہے؟ ہاں، یہ جڑا ہے نا کیبل منڈی لانے آلا ہے۔ ٹھیک ہوئی گیا، ماشاءاللہ جی۔ حاجی صاحب، گڈی ساں تکی نا تے میرا دل گارڈن گارڈن ہوئی گیا، خوش ہوئی گیا۔ جس طرح ساں اس کی سنبھالیا ہوا، اتنا پرانا ماڈل ظاہر ہے سنبھالن نہیں ہونا۔ تو اور تساں بایا کہ 50 سالاں نا ماڑے کول سپیئر پارٹ بھی پے ہوئے۔ تو ماشاءاللہ، اللہ سوہنا نصیب کرے تے بہت اچھا لگا ہے۔ ماشاءاللہ جی، گڈی بہت ہی پیاری سی آ۔ انکل ہوراں گاڑی کی بہت ہی محنت کری تے رکھیا ہویا، اس نی دیکھ بھال کری رہے۔ پرانیاں گڈیاں سنبھالنا بہت ہی مشکل کام ہے، پر جس طرح انکل ہوراں سنبھالیا ہونا، اس طرح کوئی بھی نہیں سنبھالی سکنا۔ او گیا، جیسا کہ بائی رہے سن، ماڑے کول اس نے 50 سالاں نے سپیئر پارٹ بھی پے ہوئے۔ کیاں کہ پرانیاں گڈیاں نے سپیئر پارٹ نہیں ملنے، اگر انہاں کی پارٹ ملسن بھی نا، اے اسے ویلے ملی سکنے، اج کل نہیں ملنے۔ ہن تقریباً اے 70 سال ہونے آلے، اتنی گڈی اے پرانی ہے، اور اس نے پارٹ ملنا بہت ہی مشکل ہے، ناممکن ہے کہ اس نے پارٹ ملن ہے۔ باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔